Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ужзэ йылпумъяз интыысь ас кивалтон ёзъёслэсь ужзэс азинтонъя ассоциацилэн 10-тӥ ӧтчамез. Ужрадэ пыриськизы быдэс шаерысь делегатъёс. Съездын ӝутэм юанъёс но ужпумъёс трос. Урмон висёнэз алон вылысь Яр ёросын ферма котыръёсты кенерало. Тросаз гурт возёсъёсын ужпум быдэстэмын ни. Лымы шунам бере ужзэс азьланьтозы Касаткин фермер возёсын но. «Эктон корка» студиысь егитъёс эктыны мылкыд карисьёсты люказы. Ижкарын эктонъя ӝыт ортчиз. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез син азьын. Калык учкыны уг лыкты, со лыктэ дышетскыны. Элькунын ужзэ йылпумъяз интыысь ас кивалтон ёзъёслэсь ужзэс азинтонъя ассоциацилэн 10-тӥ съездэз. Ужрадэ пыриськизы быдэс шаерысь делегатъёс. Ӝутэм юанъёс но ужпумъёс трос гинэ. Валтӥсьёсыз сярысь Роман Вагинов. Гурт поселениос азьын туннэ трос сюлмаськытӥсь ужпумъёс сыло. Одӥгез валтӥсез — бюджетэз тросгес уксёен тырмытон. Та ужез лэсьтон понна утчано инвестициос, кылдытоно ужбергатӥсьёслы но егит калыклы луонлыкъёс. Кылдэмын шуг-секытъёс музъемен. Гуртмес 98 гектарлы будэтӥм, нош пуктӥськыны отчы уг луы, иворте Глазов ёросысь Эльвира Ельцова. Милям генплан но вань, правила застройки но вань, планировка но вань. Всё, только сое кылиз на али межевать карыны, на кадастр пуктыны. Общая площадь кадастре пуктэмын, но соиз тоже по участкам на кадастр пуктоно на. Соиз ӧвӧл пуктэмын, куриськом пуктыны. Котькуд нунал кыӵе ке выль ужпумъёсты сэрттоно-пертчоно, шуо гурт кивалтӥсьёс. Ву но электрокужым сётӥсь сӧзнэтъёс вужмо, уг тырмо ӟеч сюресъёс. Ваньмыз та ужлы трос гинэ коньдон кулэ. Уксёез шыръян вылысь Можга но Сарапул ёросъёсын туннэ бадӟым эксперимент мынэ. Оптимизация амалъя татысь муниципал кылдытэтъёсты огазеян ужез радъяло. Обещали же луоз администрациын, Черемушкин кылёз специалист. То есть основной кудӥз пересьёслы кинлэн сам кулэ. Адями луоз, но кыӵе графикын, точно точка со луоз, однозначно шуизы, потому что калыкен собрание ортчытэмын вал, верамын вал. Озьы Черемушки муниципал кылдытэт ӝоген Горняк поселениен герӟаськоз, иворто кивалтӥсьёс. Но калыклэн улонэз урод пала воштӥськыны кулэ ӧвӧл. Тае люкаськемъёслы ивортӥз Россия Кун Думалэн тӧроезлэн воштӥсез Андрей Исаев но. При дефиците денежных средств нам всем надо к этим денежным средствам относиться значительно аккуратнее и внимательнее. Вот яркий пример, я приведу пример нашей работы, федеральный бюджет. Понятно, что он у нас дефицитен. Понятно, что средств нам на многое не хватает, поэтому были приняты некоторые меры, связанные с не свёртыванием, но, скажем так, ограничением социальных гарантий. Выль кутӥськись катъёс, пӧртэм программаос но ужрадъёс гуртоослэсь улонзэс капчигес карон понна радъясько. Та уж тросгес пайда мед сётоз шуыса, огкылысь ужано, ивортӥз депутат. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэысен Ижкарын котырез утялтонъя толэзь ялэмын. 30 нунал ӵоже куспын шоркарысь урамъёс но азбаръёс тол ӵоже люкаськем жуг-жаглэсь мозмытэмын луыны кулэ. Устинов но Индустри ёросъёсын утялтӥськонъя месячник аспӧртэм луыны быгатоз. Тол ӵоже отын шуныт но ву вайись гумыос ӵем пасяськылӥзы. Соосты тупатъян-вошъян понна музъемез гудоно луылӥз. Ож бервыл кадь, шуо адямиос, лымы улысь потӥсь бугыръям сюез адӟыса. Куронъёсъя, гудэм бервылъёс быдэсак тупатъямын луыны кулэ 25-тӥ куартолэзёзь. Ужъёслэсь мынэмзэс ёрос администрациосысь нимысьтыз ӧриос чакласа возёзы. Тырмымтэос сярысь адямиос асьсэос но управляющий компаниосы ивортыны быгато. Подрядной организациос ужъёссэс лэсьто корка котыртӥ интыостӥ, музъем вылтӥ, соос ку быдто ужзэс, тани по земляным работам ворсалны туртто, соос обязательно должны подписать карны, гожтыны, согласовать карны управляющей компаниен, что управляющей компаниен никыӵе но претензия соослы ӧвӧл, соослэн. Удмуртиын сюро таза пудолэн лыдыз кулэсме. Ар кутсконысен скалъёс ог 5 процентлы ӧжытгес кылизы. Таӵе югдуре араз 1 миллион тонн йӧл кыскон ужпумез быдэстон пумысен юанъёс кылдо. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволы та ужпумез сэрттон-пертчон амалъёс шедьтыны косӥз. Йӧл кыскон удысын азинсконъёс вань, но со котькуд скаллэсь кыскем йӧллэн йылэменыз герӟаськемын. Нош огъя йӧллэн мындалэз трослы уг ӝутскы. 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кыскон понна ваньбур поттонэз арлы быдэ 50 сюрс тонналы йылэтоно. Гурт возёсъёслэн кужыменызы гинэ сое быдэстыны секыт луоз, лыдъяло ӧнерчиос. Нош нимаз хозяйствоосын скал вордӥсьёс арысь аре ӧжыт кылё. Кыӵе вамышъёс лэсьтыны кулэ туннэ ваньбур поттонэз йылэтон понна, ваньзэ пыр-поч эскерыны но уже кутыны кулэ. Сыӵе ужпум пуктӥз Элькун тӧро гурт удысъя министерство азе. Возёсъёсысь ферма котыръёсты кенеран — урмон висёнэз алонъя одӥгез валтӥсез ужрад. Яр ёросын та ужпумлы бадӟым саклык висъяло. Лымы шунам бере та ласянь мытэм ужзэс азьланьтозы Касаткин фермер возёсын но. Яр ёросысь Касаткин фермер возёсын скал гидзэс котыртон борды сӥзьыл басьтӥськизы, лымы шуназ ке, ужзэс азьланьтозы. Ферма нюлэс вӧзын интыяськемын, урмон висёнъя кышкытлык вань, ӟичыос гуртэ но вуо. В данное время мон каль ӧй адӟылы соосты. Каль, потому что некогда. Ку мон ӧй ужалля, вот юрын мон постоянно адӟылӥ. Та палаз но, со палаз но. А каль мон уг кылӥськы, что татчы соос ветло вал уга. Нюлэс вӧзын улон пӧзе. Кемалась ик ӧвӧл гондыр возёсысь ветылзэ зӥбем. Ӟичыос изъян ӧз вае на, но ёросын учыръёс вал ини. Кылем арын вал вить случай. Кылем арын одӥгез ферма шедиз. Шуге шеде, это, шуге-леке. Йӧлмес но Сарапулэ нуллоно луиз, сомында ущерб лэсьтӥм. Со возёслэн ыштонъёсыз 6000 манет тыр люкаськизы. Коньдон кутӥськиз пудолы вакцина пуктылыны, со сяна йӧлзы ӧжыт дунын кошкиз. Куинь толэзь карантинын улӥзы. Сыӵе адӟонэ вуытозь кенераськон дунтэмгес усе, шуэ фермер хозяйстволэн тӧроез. Кенераны трос коньдон уз мыны. Со кыӵе ведь лэсьтод тон, каком исполнении вераны. Лэсьтод пулэсь тӥни милям музэн, марымъёсы юбоссэ, и рабица сетка карыны, или юбоссэ, может, кортлэсь тырыны, например, трубаослэсь или угольниклэсь, озьы так дуногес потоз, но юн дуноез ӧвӧл. Гид котыртӥ 6 гектарез кенераны кулэ. Нюлэс куноослэсь, пуныослэсь утем сяна кенерзы, оло, лушкаськисьёслы но могӟет луоз, шуэ возёслэн кивалтӥсез. Жаляса верано, адямиос пӧлын но йыртэмасьёс шедьыло. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ шаерамы инкуазьын кылдӥсь инфекциосъя месячник кутскиз. Сое радъяны кичӧлтонэн Роспотребнадзорлэн элькун управлениез вазиськиз. Месячник улсын кышкыт паласькись висёнъёсты: шыр висён, лемтэй энцефалитэз, боррелиозэз алонъя ужрадъёс ортчылозы. Та черъёсын югдур Удмуртиын лэчыт возиське. Миым 15 но ӝыны сюрс пала улосчиосмы лемтэй куртчиськем пумысен юрттэт курыса эмъян учреждениосы вазиськылӥзы. Соос пӧлысь 2000-лэсь ятырез 14 аресозь нылпиос. Эскерем нымы-кибыослэсь ӝыныезлэсь боррелиоз шараямын, котькуд 10-тӥезлэсь энцефалитлэн вирусэз. Лемтэй энцефалитлэсь уте вакцина. Куинь ар куспын сое 15 процентэз улосчиосмы пуктӥзы. Прививка пуктэм адямиос лемтэй висёнэн уг висё яке капчи висё. Прививка пуктӥськом быдэс ар куспын, сӥзьыл но пуктӥськом, толалтэ но, тулыс но, гужем но пуктӥськом, котькыӵе вакытэ пуктыны луоз. Нырысетӥ прививка пуктэм бере кык арня куспын чакласькыны кулэ, лемтэй медаз куртчиськы шуыса. Малы ке шуоно, кык арня куспын прививка пуктэм бере иммунитетэз вырабатываться кариське. Шутэтскон нуналъёсы кун автоинспекция руль сьӧрын кудӟыса ветлӥсьёсты эскеронзэ азьланьтоз. Сюресъёс вылын рейдъёс ортчозы. Ӧнерчиос водительёслы та ужрад шоры валаса учкыны куро. Кудӟем йырын руль сьӧры пуксисьёс сюлмаськытӥсь югдур. Со понна 30 000 манет штраф чакламын. Озьы ик кык арозьлы правотэк кыльыны луэ. Озьы ке но, таӵе учыръёс шаерамы уг кулэсмо. Юонэн сэрен сюресъёс вылын трос шудтэм учыръёс луыло. Уно адями бырыны, сӧсырмыны шеде. Соин кун автоинспекция калыклы вазиське: кудӟем водительёсты синйылтӥды ке, полицие жингыртэ. Туннэ тылобурдоослэн калыккуспо нуналзы. Солы кутскон сётэмын 1905-тӥ арын тылобурдоосты утёнъя калыккуспо конвенция кутэмен. Кунамы праздник пусйиське 1927-тӥ арысен. Та нуналлы тылобурдоослы каръёс дасяло, бурдоосты утёнъя пӧртэм пумо ужрадъёс, акциос радъясько. Та нуналэз тулыс праздникен но ниманы луэ: куазь шуныт ке возиське, пумен лымшор палась тылобурдоос вуыны кутско. Нош кин шуныт шаеръёсы лобыны ӧз быгаты, соослы ӧнерчиос быгатэмзыя юрттэт сётыны тыршо. Та фламингоосты миым элькунамы шедьтӥзы. Кызьы соос асьме пала вуизы, валантэм. Но табере лымшор палась тылобурдоос Ижкарысь зоопаркын уло. Ӝоген соосты адӟыны луоз ини. Кынмыса кулонлэсь утизы та юсьёсты но, соосты но шедьтыса вайизы. Нош кин кезьытлэсь уг кышка, соос та вакытэ асьсэды умоен шӧдо. Тулыс куазь тылобурдоослэн но мылкыдзы вылын шӧдӥське. Солэн суредъёсыз мылкыдэз ӝуто, улонысь шекъёсты пыӵкыло. Та кылъёс Василий Пахомов сярысь. 40 ар пала солэн лэчыт карандашез улысь потэм суредъёсыз узырмыто «Шекыч» бамзэ. 1-тӥ оштолэзьлы, серекъян нуналлы сӥзьыса, «Удмурт дунне» газетлэн редакциез художниклэн ужъёсыныз адӟытон радъяз. Тӥледлы тау карыса, ми туннэ сётӥськом тау карон газетлэсь. Таӵе. Василий Пахомов газетлэн кемалась матысь эшез луиз ини. «Шекычлэн» одӥг номерез но художниклэн мылкыдэз ӝутӥсь суредъёсызтэк уг поты. Нош сюрес усьтӥз солы редакцие эшез, тодмо журналист Николай Байтеряков. Фёдор Суворов. Вот суред, пе, «Шекыче» уг тырмы. А Коля шуэ: «Тани, пе, художник тон азьын». «Чынзэ-а?» — мар-а, шуэм. «Чынзэ», — шуэ. Собере тӥни сокуэн кутски, со дырысен тӥни кутски, со 75 или 76 аръёсы, соку кутски ини армиысь бертэм берам. И соку пыри тани «Шекыче», ӧй кошкы ни. Та дыр куспын Василий Пахомовен сюрслэсь уно карикатураос лэсьтэмын ини. Татын шапыкез гинэ. Бордорысь суредъёсты учкыса, амалтэк пальпотоно. Быгатэ художник улонысь тырмымтэосты синйылтыны но лэчыт карандашеныз кагаз вылэ суреданы. Газетлэсь нырысетӥ апрельлы сӥзем номерзэ но Василий Евстафьевичлэн маскара суредъёсыз чебермато. «Шекычез» кызьы ке узырмытон, тусо карон понна ми туж матысь ужаськом авторъёсын, гожъясьёсын, суредасьёсын. И со сяна ми арлы быдэ ортчытъяськом конкурс. Туэ отын озьы ик вормиз Василий Евстафьевич. Но тани «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниен ӵош ми эшшо ялӥм на вал «Маскара» номинация. Кин вот асьме шаерысь тужгес но маскара адями шуыса. Вормизы Якшур-Бӧдьяысь «Ури-бери» дуэт. Малы ке шуоно, соос понна туж трос куара сётӥсьёс вал. Василий Пахомов но «Ури-бери» дуэт кун филармониын туннэ ортчем «Маскара» фестивальын «Удмурт дунне» газетлэн но лыдӟисьёслэн нимынызы синпелет кузьымъёсын пусъемын. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ понна нырысьсэ «Эктон корка» студиысь егитъёс эктыны мылкыд карисьёсты люказы. Ижкарын эктонъя ӝыт ортчиз. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез син азьын: калык учкыны уг лыкты, со лыктэ дышетскыны. Тани соос, карын улӥсьёсты эктон дуннее валтӥсьёс. «Эктон корка» студия ог 20 арзэ ини со ужез нуэ. Крезьгуро ужрадъёс ортчытъям сяна, егитъёс удмуртъёслэн эктон сямъёсынызы рос-прос тодмато, соослы дышето. Удмуртъёслэн аспӧртэмлыко эктон манерзы: пыдъёс экто, тыпырто, нош бугор уяса кадь мынэ. Арган гур котькыӵе мед луоз: лачмыт яке ӝог. Арганчиос ми Алнашысь кыкнамы но, и шудӥськом Алнаш манеръя, кызьы, ну, Алнашын гинэ озьы шудо, кызьы ми шудӥськом со дробен. Милям со хит «Эктон коркалэсь», «Чабата» эктон. Вот. Ми сое дышетом калыкен. «Чабата» — башкир удмуртъёслэн эктонзы. Студиысь егитъёс возьмато сое озьы, кызьы вашкалаос экто вылэм, воштытэк. Тани люкаськемъёс но кызьы быгато, йӧндыро. Пӧрме-а, уг-а? Пӧрме, туж кельше. Пӧрме-а? Пӧрме, пӧрме. Кошма. Под левую руку. Шумпотымон, та ӝытъёсы анай-атайёс, песянай-песятайёс вае покчиоссэс но. Мон кельше та «Эктон корка» просто. Таиз ӧз ни кыльы ни сярысьтым. И али эктэмез потэ, монэ весь ӵортэ, бабушка, айда танцевать шуса. Настроение зык быриз ни. Эктыны быгатӥсьёс котьку но дунъямон адямиос пӧлын вал. Поръёсты удмуртъёслэсь устогес экто шуо, но «Эктон корка» студиысь усточиос оско: удмуртъёс кадь йӧно эктӥсьёс нокытын ӧвӧл. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.